N san n seng ai hte e san seng ai, n kam n sham ai hte e kam sham ai, e ndai hku kanawn mazum na lu ai kasha rai tim, Yesu Hkristu hpe e hkap la kamsham na, sakhkrung hkawm sa lam hta e Hkristu hte e rau rau hkawm sa ai shaloi gaw, chyoi pra san seng wa lu ai, nga hpe e kasa Pawlu tsun tawn da nga ai. Dai hpawt de kalang mi bai, KBC mu na hprim hpram mungga hte e, Karai Kasang a mungga hpe e, wenyi n-gun atsam jawm la ga, ngu nna ga saw mayu ai law. Karai Kasang a mungga ga baw hpe e, mai kaja ai hpe e, lata la ga, ngu ai ga baw npu kaw e, wenyi n-gun atsam jawm la ga law. Chyum ga npawt hku nna, Ga Shagawp laika daw kaba 4, daw kaji 14, tara n lang ai ni a lam hta hkum shang et, yubak kap ai ni a lam hku hta hkum hkawm et. Ga Shagawp laika daw kaba 4, daw kaji 20, hpaji rawng ai ni hte e kanawn ai wa, hpaji rawng na ra ai, angawk ai ni a manang ni chyawm gaw, hten byat hkrum na ra ai. Kalang mi na, sanghpaw li kaw e, bungli galaw ai ma langai gaw, shi a lata kaw e, sa soi lahkawng, palin lahkawng lang da nna, sanghpaw li ntsa de e lung wa ai. Dai hpe e, shi a sara mu ai shaloi gaw, sara gaw dai ma hpe e, ngai shingdu de e kayin taw nga ai laman hta e, dai arai lahkawng hpe e, hka de e hkrat mat ai nsen hpe e ngai na mayu ai, ngu nna tsun dat ai. Dai shaloi jang e hka kata de e hkrat bang ai nsen, palung palung nga ai nsen hpe e na kau dat ai. Dai majaw, sara wa gaw bai kayin yu dat nna, dai ma hpe e yu dat ai shaloi gaw, dai ma hpe e kajawng ai hte ga san langai hpe e bai san hkrup ai. Dai ma hpe e dai sara wa san ai ga san gaw, na a gyepdin gaw kanang du mat sata, nga nna san ai ga san rai nga ai. Anhte a sakhkrung hkawm sa lam hta e mung, kalang lang anhte ni tinang a na n kaja ai arawn alai hpe e kabai kau, tawn kau da na tsun ai shaloi e, anhte dai hpe e naw manat da mayu ai, naw jum tek da mayu ai. Rai timung, anhte a na matu kaja dik ai, manu dan dik ai, akyu rawng dik ai mahtang hpe madaw, anhte kabai kau, tat kau, gin lut kau chye ga ai. Chyum laika kaw na, anhte Lot a lam hpe e anhte hka ja yu ga. Lot gaw Abraham a kanau a kasha re ai, Haran a kasha re nga hpe e mu lu ai. Dai majaw, Haran gaw jau jau si mat ai majaw, shi a kaji dwi rai nga ai Tera bau maka tawn da ai. Dai majaw, Lot gaw Abraham hte e nta langai mi kaw sha nga kaba wa ai. Yuda ni hte e Israela amyu masha ni gaw sagu bainam dusat yam nga ni hpe e rem lu rem sha ai magam bungli hpe e galaw ai majaw, Lot a dusat dumyeng ni law htam wa ai, Abraham a na dusat dumyeng ni law htam wa ai. Dai majaw, shan lahkawng a mayam ni hta e ndai dusat ni a na wushat kashun hkat ai a marang e ga li ga law lam ni byin wa ai. Dai majaw, Abraham gaw Lot hpe e shaga la nna, ya dai ni kaw na an wushat kaga ga hta e dusat yam nga rem lu rem sha ai lam hpe e galaw ga, nang shawng, nang ra ai maga de e lata la u, nga nna Lot hpe e ahkaw ahkang jaw ai. Dai shaloi e Lot gaw sinpraw sinna, lapai lahkra hpe e yu yu ai shaloi e, Yawdan hka ginwang ting hpe e shi mu lu ai. Hka shi, hka wam hte e sit lili ai udat shara grai law ai, Eden sun hte e pyi naw bung ai nga, Egutu zawn zawn mung hkam sha lu ai, nga na Yawdan hka ginwang ting hpe e Lot gaw lata la nna, Yawdan hka a na sinpraw de e Lawt gaw Abraham hte e hka nna shi gaw garan la mat wa ai, ngu hpe e mu lu ai. Lawt a na lata la ai lam gaw, shi dai kaw nna, Yawdan hka a na sinpraw maga de e sa mat wa rai nna, ndai Sodom mare makau kaw e ginsum gap nna shi nga ai. Anhte Sodom mare gaw, anhte yawng chye ai hte maren, grai n hkru n kaja ai mare re nga i, num shada da e ndai kanawn mazum ai, la shada da kanawn mazum ai, kawa hte kasha kanawn mazum ai, ngang kayut ai masat shabat re ai mare re nga. Dai majaw, ndai Sodom mare hpe e Karai Kasang jahten na re ai shaloi e, ndai Lawt a na madu jan gaw, ndai shi a na sutgan ni hpe e marit marit taw nga ai majaw, jum shadaw tai mat ai, ngu ai lam hpe e, anhte Chyum laika hta e yawng mu lu ngut chyalu, chye ngut chyalu re ai. E ndai ahkying aten kaw na Lawt gaw, shi lata la ai lam kaw na n hkru n kaja ai Sodom kaw na mare masha ni hte e kanawn mazum mat wa ai kaw na, Karai Kasang hte e daw hka mat wa ai. Dai majaw, Karai Kasang hte e daw hka mat wa ai majaw, ndai Sodom mare kaw na ni a na akyang lailen ni shi gaw, ndai hte e rau rai na, shi a sak hkrung hkawm sa lam hpe e gaw gap mat wa ai. Dai majaw, Lawt gaw kasha, num kasha lahkawng hte e kanawn mazum ai, nga na, Chyum laika kaw mu lu ai. Ningpawt ninghpang daw kaba 19, daw kaji 30 kaw na, 38 hta e anhte mu lu ai. Dai majaw, ndai labau ni hta e mu lu ai gaw, ndai Moab hte e Amon amyu tai wa ai, ndai kasha lahkawng hte e nga sha nna, ndai gaw amyu pyi naw htum mat ai, mat mat ai, ngu ai labau ni hta e mu lu ai lam rai nga ai. Ya Lawt a na lata la ai lam gaw, shi Karai Kasang hte e daw hka mat wa nna, shi a lata la ai gaw, Karai Kasang hte e n chye ai, masat shabat re ai masha ni hte e kanawn mazum mat wa ai majaw, shi a sak hkrung hkawm sa lam gaw hkrat sum mat wa ai, hten bya mat wa ai, shi a amyu matu mara ni gaw mat mat wa ai, ngu ai lam hpe e mu lu ai. Bai langai mi gaw, anhte ga shaka ningnan kaw na Timohti a sak hkrung hkawm sa lam hpe e mu lu ai. Timohti gaw, kawoi dwi Lu-i hte e kanu Uni yen a na sharin shaga ai kaw e kaba wa ai re. Timohti a kawa a lam hpe e anhte Chyum laika kaw e law law n mu lu ai. Rai timung, kawa gaw n kam n sham ai wa re nga hpe e mu lu ai. Bai na, Timohti a wenyi a kawa rai nga ai, kasa Pawlu a sharin achyin ai lam hpe e shi gaw htep lahti hkan nang hkan sa ai. Dai majaw, kasa Pawlu gaw ndai Yuda ni, shanhte a hkum shanhte grai san seng chyoi pra dum ai ni hpe e sharin shaga ai hta e, n san n seng ai hte e san seng ai, n kam n sham ai hte e kamsham ai, ndai hku kanawn mazum na lu ai kasha rai tim, Yesu Hkristu hpe e hkap la kamsham na, sak hkrung hkawm sa lam hta e Hkristu hte e rau rau hkawm sa ai shaloi gaw, chyoi pra san seng wa lu ai, nga hpe e kasa Pawlu tsun tawn da nga ai. Dai majaw, Timohti gaw shi a sak hkrung hkawm sa lam hta e Yesu Hkristu hpe e lata la na san seng chyoi pra ai sak hkrung hkawm sa lam hpe e gaw gap ai shaloi gaw, Ehpesu mare a na hpung up tai wa ai, asak kaji dik ai ahkying aten, asak 17 ning ram kaw e, shi gaw Ehpesu mare a na hpung up tai wa ai, ngu ai lam hpe e mu lu ai. Yesu Hkristu hpe e hkap la kamsham jang gaw, chyoi pra wa lu ai, ngu ai lam hpe e anhte mu lu ga ai. Dai majaw, anhte langai hkrai mung, anhte a sak hkrung hkawm sa lam hta e, mai kaja ai hpe e lata la nna, mai kaja ai hpe e mahkyu da let, anhte a sak hkrung hkawm sa lam hpe e gaw gap sa wa ga, ngu na, Karai Kasang a mungga hte e arau sha, wenyi n-gun atsam jawm la ai lam rai sai, madat hkam la ai ni yawng hpe e Karai Kasang shaman ya u ga law.